Dennis Ongora. Yam imio bala ŋat nywalo koni, co an i bot adira pa man obalo twon. Naka mot i diro pien imaro buto piny, ate myelo komi lut jo kede babo cing. Ka imie ni imiŋ, an a yam i liŋ. Jami na lwak maro, ma jo myelo, ma jo myelo. Keto kede mac, ka cunyi mito telle kedwa. Iketo kan aler, be ipon. Ka kono neno komi mac. Yam atamo ni an amiŋ alanyo, Mister An Amiŋ. Onwoŋo atamo ni an alwor alo. Onwoŋo atamo ni an alik alanyo. Ento I was wrong. Onwoŋo atamo ni an amer alo. Onwoŋo atamo ni an atwon amit alo, alo ayeri anni. Onwoŋo atamo ni an ager alo. Onwoŋo pe aŋeo ni jo kara tye, wan otye. Onwoŋo pe atamo atama ni jo kara tye, wan otye. Jo tye, jo tye, jo tye kara, jo tye, otye, otye, otye kara, jo tye, birds of the same feathers. Jo tye kara, jo tye, birds of the same feathers. Jo tye kara, jo tye, kela cupa para wan Akobo ni, ah, i wi ka goro kom yen adeno can, i deno can. I wi ka goro kom yen adeno can, i deno can. Kom i ka wac kom yen adeno can, i deno can. Kom i ka wac joni kom yen adeno can, i deno can. Ka itamo atitidi, inwoŋo atitidi, itamo adwoŋ, inwoŋo adwoŋ, itamo atitidi, inwoŋo atitidi, itamo adwoŋ, inwoŋo adwoŋ. Ah! Wan pwod oyenyo, hey! Wan pwod omoyo, hey! Wan pwod oyenyo, wan pwod omoyo. Alright boy, tutwal awiny radio, pwod itye winyo, atye oko i studio kan. Because ka ikobo Mister D, mono no awer adit daŋ i Laŋo kan. Ka ikobo Rap Jaguar, mono no awer adit ame tye i Laŋo kan. Ka daŋ ikobo mono eno, wot ikobo ma Iŋeo nino, iŋeo yom iya, eh? Yin kano, yin in fact omyero opwonye dok ocak culi doki. I nino moro Osing kono jo mene kan, ite kobo awiny radio ni otye coko ogoce kan adwoŋ. Ento iya yom ate bedo libi doki. Teke ite kobi kobo otye coko ower adwoŋ. Oh, so, iwinyo tye gin abiro kobo ni kiri wi. Apoka poka me ogoc kede ower. Ogoce pi jo ma otye kan, ower wer, ogoce te goyo. Yeah. Atye daŋ karacel kede Doctor Flexi in the building. Atye daŋ karacel kede mono no, olwoŋo ni ŋa? En Rap Jaguar tye. Inno Rap Jaguar doŋ an akobo oko. Hey. Otye kede Figure Boy. Yeah. Figure man, yeah, Figure Boy. Atye abedo paro de kare Figure Boy mwaka oworo doŋ tye oti oti. Ka nyiŋ kom na i cani, wan pe otye sure ka Figure pwod obedo boy. So, wan daŋ obino niaŋo koŋ. Tye kono kadi iti pwod ibedo boy, no? Wan obino niaŋo daŋ mono eno. But wek otii kare ni owiny dwongi acel acel. Doctor, itye niŋo? Sound it! Ha! Aha. Mo Doctor, eno Doctor bedo kite ba? Yo, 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 an atye. Apwoyo tutwal Obaŋa gwokowa me miwa rwatte i nino atin ni, kede program amit man i Voice of Laŋo FM. Apwoyo. An atye, my fans, I'm ready for you, there are new things mob, eh? Otye kede jami apol. Kan en iwinyo. Di wi ka goro, komi en adeno can. Komi ka wac, komi en adeno. Eda ibedo, an pwod atye, en okene pwod aketo oko i store. Mwaka ni en pe aŋeo ka akwako wi, nyo akwako pyer, ka kodi goro. Pe aŋeo men amyero, pien atye neno men ikato kede anyen ni, wi ka ŋo? Wi ka goro, komi doŋ en adeno can. Mi witi ba. Ah. Di wi ka goro, komi en adeno can. Di wi ka goro, komi en adeno can. Mm. Komi ka wac, komi en adeno can. Komi ka wac, joni komi en adeno can. Ha! Jo man tye ŋec, jo tye skill. Me yenyo kwo. Jo man tye ŋec, jo tye skill. Me yenyo kwo. Ha! Cayo tic pe, yero tic pe. Voice of Love Solid. Kadi goyo bricks. Go, go. Yeah, man. Pien doŋ ka ikobi yero, nwoŋo in idonyo kan atek oko. Kec doŋ neko yi maber. So, mono Doctor Flexi eno ame tye in the building, awiny radio, in a iwinyo oko, an akobi ni atye kedgi apol tutwal i studio kan. Koŋ owiny goc daŋ i bot Inno Rap Jaguar, ame en tye opoŋ tutwal. Yeah, yeah, yeah. With them bad boys from J C, nyingwa rabo con i World News B B C, teke waŋ oye kwayo keca U B C, kelo miŋ adoro yin aboŋ L C. Hmm, ico i dakatal L P C, alemo kwot capo ciŋe U P C, ogwaŋ gweno pe i poro kede D P C, pere dode pe i poro aduko U C C, abu tic pe i poro tin U T C, orio ori pe i poro i Maiga. J C, ah, ka irio taba dyaka ni moro, imito bino ŋwete kom size kede mac. Wan otye. Another one. Kede mac. Ikato kede mac. Wan otye. Wan otye. Wan otye. Kato kede mac. Wan otye. Wan otye. Wan otye. Ino Rap Jaguar with them bad boys from J C. Nyingwa rabo con i World News B B C. Teke waŋ oye kwayo kica U B C. Kelo miŋ adoro yin aboŋ L C. Hmm, ico i dakatal L P C. Alemo kwot capo ciŋe U P C. Ogwaŋ gweno pe i poro kede C. Pere dode pe i poro aduko U C C. Abu tic pe i poro tin U T C. Orio ori pe i poro i Maiga. J C, so, ka irio taba dyaka ni moro, imito bino ŋwete kom size. Jaguar, Jaguar, akwero, ityekiwa wer oko. Jaguar, ityeko wer oko. Wer aye otum, lwak jo atye winyowa man brand new song from Inno Rap Jaguar featuring Wizzy P, The Suspect. Go and search Wan Otye. Ayela moro en pe tye. Mono eno. An doŋ atamo ni kikaca yin ka iwero awera because kope DPC, ŋo, UCC, ŋo. Ka kwene ni, ka kwene ni. Ityeko ga gino maber, an doŋ akobi ba. Ka obi winyo ka CC doŋ ka lip koŋ ka coy, ka pwod imako na. Mi coy, coy capo ciŋe UPC. I dako atal LPC. So, ayela moro gen pe tye awiny radio, mano obedo Inno Rap Jaguar, ame daŋ tye in the building. In a iwinyo doŋ oko atira tira. Aha, wek koŋ onen koŋ, koŋ owiny koŋ, atye neno daŋ Mister D, en daŋ doŋ tye ka neno daŋ ŋat akeca pe me tuko. Inno Rap Jaguar ka pe igwokere wunu. Aye. Ka imara, yung kare. Wa beno bako daga komi. Aha. Ka imara, wek wi lobo ducu ŋe ni imara. Ka igena, pingo kare mi abedo kene i komi, kom ka igena, wek wi lobo ducu ŋe ni igena. Yeah man. Hey, come on! Talk up, boy. When you tell more, more, come in, another one from Mister D. Attack Beat Records. A pretty man, management. When love one day. Ka imara, kare ba abedo bako doga i komi, kom ka imara, wek wi lobo ducu ŋe ni imara. Ka igena, piŋo kare ba abedo kene i komi, kom ka igena, wek wi lobo ducu ŋe ni, an na mito bed mala cowada, me wake kede laona, yin na miti bed mala mon wada. Ento, Mister D, weri ni winyo ni niŋ ka obedo karacel, ote timo me gin D, koŋ de winy, aŋeo ŋe itito lok, koŋ de winy ko. Weri ni, yes, nen calo bala omiyo jo apol otwe agit. Gin a tye ageco eno ba? Teacher love doctor eno. Tye ageco ni weri ni omiyo jo apol otwe agit, kede onyom onyom. In fact, pien i nino moro DJ Ken Man daŋ owinyo. Tamme moro onwoŋo tye amito bino, ento pwod ote weko i kor yo. But aŋeo jo ame pe oweko i kor yo tye apol. Ka eko jami a wer a Mister D otimo. Ada amito loko doŋ bedo doŋ love pastor. Love reverend. Apwoyo dada, Mister D, me in ibino da in the building. But pire tekere, guys, myero okob wunu ginnoro nok a kwako show me ceŋ me nindo 15. Nindo 15 mono ceŋ adi? Let me see. Ceŋ abicel. Ceŋ abicel eno me supporting Professor Maros, ame dok obedo awer kede obedo comedian. Pe aŋeo ŋa ame aloko iye briefly, before openyo wunu da acel aryo adek koro i kop project wu ame nu tye pwod i nyim. Ite neno polwu ducu tye kede project anyen. Ite neno da man Figure Boy, en daŋ tye i project koko kan, en daŋ akeca pe me tuko tuko. Oneno da, in ineno da Doctor Flexi, en daŋ omio iwinyo project mere anyen, ame daŋ tye atimo aber twatwal. And of course, in Mister D da, oneno project moro kan tye akeca pe me tuko tuko before i loko nune na ka ogoyo i ca moro ka oneno. But right now, ko winy ko kop ame kwako man comedy ame daŋ nyiŋe otye omio tye amit otwal da, ibino winyo. So, omoko doŋ ni ominwa no aye aloko iye. Yes, ojoli atek tutwal, i kob nyiŋi, and then ite miyo waŋeyo ŋo ame atimere on the 15th. Opwoyo wunu jo a tye awinyo radio, nyiŋa lwoŋo ni Daniel Owens. Program ame abedo i nindo 15, that is Lilalo. Ame okelo Hilary Okello. Eye abedo kedwa, that is, i Lira Hotel nindo 15. But iŋeo, I'm really happy me nwoŋo joni duc. We are, like, in the building. So, tye akobbi jo i oko, i cani, obedo ca me supporting, that is home entertainers. Okello Hilary obedo atin Lango. Oya i kanoro, but he's selling us. Tye atero brand a Lango i oko ame ka ibedo atin Lango matiteni, come and support us. Iŋeo, what we're trying to do right now, iŋeo when it's come to entertainment world, ka jo okobo ginnoro Northern, Northern wan onwoŋo tye aŋwec kede side acel kene Northern. So right now tye omito timo ginnoro ame, okay, ka jo okene ca, let them also copy us. Wan otye otemo kwanyo ginnoro itimo, but ka okobo ni Northern, let Lira be number one ame acako ŋo? Like the comedies, we want the comedy, otin Lango ame tye atimo comedy, atino mere, there's so many. But pe tye ŋattoro ame abicako, bicatogi i cani, until, unless wan ocako i komwa, ocako timo ŋo? So, tye omito miyo otino ducu ame tye atimo comedy, that platform kono, okay? Tye otimo gini kwene? I Lira kan ame gin oromo timo. That platform is for otin Langi. So, Doctor Hilary tye abino, akobo i nindo 15, tye abino kede team mukene a tye aya i Kampala. Ame atye kwayo all jo ducu ame ka iŋeyo itye kede talent, you want to ŋuto ŋec also, you come around also on the day. Me wan ote neno, okay, this kid nyo dano ni tye kede ŋo? Talent a rom man. But nwoŋo an, our main motive tye me neno, okay. Iŋeo, I'm so happy me Ken Man kede yin me miyo joni platform. I want us ka nwoŋo oromo bedo timo gini ca ducu, let the generation ame tye oko iŋeo, okay, we can do this also. So, all the business community, iŋeo wot oko jo tye kede tam acel ni wot oko ca wot ka bedo wot i myel, nyo wot i galo waŋ, but iŋeo, that's the time we create network. Iromo nwoŋo, that is time me rwatte kede Ken Man, nyo ŋat a gire moro tye me rwatte kede Ken Man tye kwene. That is where you meet Ken Man. That is where the business transaction always take place. So, ka ibedo atim business, ibedo ŋat ame imito yom yi. Ca doŋ an doŋ atye kede stress. Aman i cani, iŋeo, before, anwoŋo muzee na nwoŋo tye aloko i te abolo mere kene kene, an ikoma kono lele lok ki peko me, lek kene ma bar jo. So, but, out of the blue, ate po onwoŋo ni an ikoma cani aloko kena kena doŋ loo muzee na dok oko. Stress, so, stress da dwero tye bino. Mo mako wi jo ducu. So, onwoŋo dakika moro me orwenyo koŋo. Ŋo a dok tye maro miyi stress oko? Omina. Ai, wot anyim. Mono. Wot, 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 wot. Oti maram ro. No, stress, stress, kope stress. So, ca moro wot galo waŋ wa me neko wunu ŋo? Me neko en stresses. Then with that is time of creating wunu business, iŋeo, business network. Ka iwe rwatte kede Ken Man, iwe rwatte kede D, iwe rwatte kede Figure Boy, iwe rwatte kede Doctor Flexi oko kuno, iŋeyo, okay? This is where the network. So, an atye akwayo jo ducu i Lango, we are going to have a lot of activities ame taking place on that day. Atye kede abadwoŋwa me wer, ame amako microphone. And jo itye winyogi i ot ducu. A performing. O performing, o packing gi i te boot. Kite kan otye orem, pwod omito coko jo ducu me ŋeyo, okay? Otye omito ŋuti jo okene ca ni, okay, otin Langi in the entertainment world, otye onotte gini. So, jo ba, wun ame itimo wunu, you have opportunity me reaching out bot jo dwoŋ. You know, there is a fight ame myero we really need to work on it as the entertainers. So, pe obedo focusing. Aman inwoŋo ni, like, iwoto i kop movie me Lango. Ka jo okobo Northern Movie Award, anaka pe aŋeo ka time. Jo kobo ni me Northern, pe bitime Lango ba. Wan oŋwec wunu kan apat. So, cani, akeni, ca moro me wan building ginnoro, ame obedo mewa, ame we are proud of also, me now. Opwoyo matek. Alright, mondo obedo gin ame inwoŋo in iwinyo ni bino timere no i ceŋ abicel i Lira Hotel, kan ame nwoŋo Doctor Hilary, ame obedo comedian, daŋ dok obedo dano me Northern Uganda. En ya Acholi kano, en nwoŋo tye ame bino entertaining jo i Lira Hotel i nino nono. And Professor Maros, ame daŋ en daŋ tye i comedy industry, med music industry ducu, en daŋ nwoŋo bino performing. Kede iwinyo okobo ni upcoming comedians ogo daŋ nwoŋo abedo abeda tye. Bala ŋa, ŋa pwod tye upcoming? There's so many. There's so many. Ka kwene akwano nyiŋgi jo okene acel e gweŋ oko, ni wala ibedi wi yamo. Iŋeo jo ni tye really funny, but an akwano. Ŋat a pe okobo nyiŋe. Ŋat a pe akobo nyiŋe ca akobo ni wala yin kara yin pe ikwana i kin comedian. So, but iŋeo ni otin Lango ame tye atimo comedy. Jo ame ca moro TikTok aman tye ame okonyogi, at least iŋeo jo moro adi abic. Jo koni tye. TikTok omio jo tye agine. Naka gweno dok. Onyo naka bakori gini mondo a falling under comedy. Yeah, ducu. Jo ha Lango gini. Mano en a falling under comedy. But iŋeo ca moro jo okene omako i teko matek ateka. So iŋeo creating content i cani. Iŋeo, pi tic ape, pi tic ape Uganda omio jo ducu odoko content creator. Dano ko mitte creating content i cani. So, and then amito ka dwoko pwoc bot the team, our main sponsors, that is La Vida Wine, that will be our main sponsor. So, jo ducu ame tye atemo miti entertainment world i Lango doŋ, please, ka oyubo wunu ginnoro, obino te ŋuti jo ahinya ni we can also do it. Okay. Yes. Alright, mano Figure Boy, nano en pwod pe owinyo bot Figure Boy, ke wek owiny koŋ Figure Boy. Nen da wan kodi obipenye koŋ ka cenyo nyiŋe ni i kare moro olokere. Figure Boy, itye niŋo? Bro, atye steady, itye niŋo, bro? Apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal. Yeah, man. Apwoyo tutwal me bino i Radio Voice of Lango FM, dyeceŋ atin ni. Yeah, man. How are you feeling? I'm feeling irie, everything is kukumkum, everything is basi pan the yard, one love, bro. DJ Ken Man neno koni, kade idoko oje nyo idoko oculo muzee, ni nyi pud abedo Figure Boy. An ajemo ko amena, an atye amito gin otiyo weka gin. Figure Boy, kobi pe ikwero ti. En itiyo mot. Pe, kobe, an atye akwero tiyo ko. Jem do ajemo bai. Ko. Steady, yeah, man. Apwoyo tutwal Figure Boy. Oh, for you, bro. Man project aŋo anyen ame? Project tye kan apol, tye kede wera acel kan olwongo ni Mak Tic. It's one of the best song for me right now. And I think ka ŋat okene ame tye oko kan owinyo agamo yite pien tye kede message aber otwal. Atye daŋ kede wer acel kono ame pwod pe amito wot tutwal, ento ageni with time abino releasing. Ento Mak Tic en obedo wer ame amito ni i cawa ni wan ducu oket wunu cunywa iye me tamo ni o promoting kede jo ame tye oko kano, ame maro otino paco, otye ni wer en abedo wer ame pwod amito bedo i wi yamo i cawa ni. Okay. Aŋeo ni pe tye gin a pwod an aromo loko apol otwal, ento makato ducu amito adwoko Voice of Lango me miyowa platform acalo man. Eka makato ducu daŋ amito apwo wun, wot alere kukome. Kede DJ Ken Boy, en tye koni ebedo Ken Man kun pwod obedo boy, myero bed Ken Boy, en DJ Ken Man kun atin e mwaka 15 abedo bedo man. An doŋ abedo man. Yeah, man. So, ŋo atye awot i nyime no? Okay. Aneno ca, bino ca, lanyani woro bogo bogo, aneno bino ca. Eca wen ka nyute, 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 eca wen ka nyete. She's a slay queen, mama, kit aneno woro kede thing, she's a baby. Oh. Give me the sound. Yeah, man. Aneno ca, bino ca. Lanyani woro bogo bogo, aneno bino ca. Bino ca, bino ca, bino ca, woro ca. Lanyani woro bogo bogo, aneno bino ca. Hey! Ica wen ka nyute, nyute, nyute. Ica wen ka nyete, nyete, nyete. Ica wen ka nyute, nyute, nyute. Ica wen ka nyete. All right, Figure Boy, cawa ni odiyo ata mi ko winy kong i bot jo ma ononok before iya wuni studio, cawa 1 tye aromo ko, ame nwo news tye me bino katum. Awiny radio yin itye oko kaneno. Iwinyo pi comedy show ame nobino bedo Lira Hotel i ceng abicel ame abino ni. Ngo ame ikobo iye? And also, in iwinyo dwon owerwa apol tutwalle Laŋo kan Northern Uganda, ame wan ocokogi otonyogi i studio i cawa ni. Ka nyo emito moto moro, kin dakika moro ka aryo adek keken. Anen jo ame tye line kan, Voice of Lango FM, hello. Tye wunu niŋo? Otye aber otwal ba. Bedo kero mar poro tye alenge i Dokolo District. Itye i Dokolo District. Akonyi mot na Dokta Flex Pige. Apoyo. Apoyo, itye be. Dokta tye amoti. Hello. Oyade oko. But yin itye oko no, pwod dano iromo katum i line 077688083 kede 075588083. Hello, Voice of Lango FM. David. Yes, man alok i ŋa? Okay, okay, ka la kita i dolo. Yes. Mot wan di Dokta Flex ni kan. Apoyo, apoyo, apoyo. Gwok paco wunu steady, winyo. Aya, aya, aya. Okay, apoyo tek tutwal. Hello. Eyo, eyo. Yes. Itye niŋo? Itye ber, itye niŋo? Man Eric Mapura. Dokta Flexi. Atye winyi ba. Niŋo, coge? Atye aliŋ, ento adwogo oko lyet pe larre. Mom ba? Eh. Kodi adwogo i kwo i wi dok obiro bot kos pattern no man kedi do. Cwal bora, cwal bora. Aya, ityeno ni. Mia onindo e, mia onindo e, an atye. Kodi cwal bora ka ityeno ni. Ayo ma dano ni jot gono le, Dokta Flexi. Atye, apoyo, apoyo, Obaŋa bed ogum daŋ. Apwoyo, apwoyo tutwal. Apwoyo adoŋ tek tutwal. Okay, nen dong ŋat okene i line. Hello? Hello? Okay, hello? Hello, Ken man. Yes. Ma Flexi kong. Atye winyi, atye winyi, atye. An pwod atye. An pwod atye. Oh, an pwod atye. Yin daŋ pwod itye do, ya. Ya, pwod atye. Jo tye apol apola, pe ipar tutwal. Kome moro jo ducu tye kono. Mano mege na wan tye kare kede jo. Nyo tye keta be atye. Ai, ceng abicel abino aye. Pe tin. Ai, ai, ado. All right, apwoyo tutwal, lo nen dong ŋat okene kan i line. Hello? Yes. Tye wun ŋolo bisa di? Mister D tye. Atye. Kae mara. Pingo kare wa be pako jala i kowi. Alo. Liri wori ywe chai dong le. Alo, pwoyo, bro. Moro dok anyen tye, ento tye ocwalo official i nino 15, ento pwod osample, omino sample ya i wi yamo kan ni wek wi opo. Wek wi opo. An ya bor kare adwogo gang. Okay. Aya, wun aberwa. Moto bino yika ni, paci gi ducu. Bye bye. All right, hello. Hello. An pwod atye. An pwod atye. Moses, Moses. Man Moses Odongo Kamdini, boss. Kamdini. Ey, yoro. An atye gire man, Dokta. Omera, Dokta, itimo giri komi ya. Atim koma pwod akwao ni do, pe bo. Oh, itye ara kwa ateni ba. Eh, apwoyo winyo dwoni da wata. Apwoyo tutwal, apwoyo megi daŋ. Wac ki Kiken, naka Flex pigi kede ŋa ga, koko finga gi ca. Amoro gi amoro ka. Obedi. Tye gin moro ma amito niang kong briefly. In Rap Jaguar. Atye winyo. Wun onongo wun i group wu ca ame onwoŋo tye Point Blank. Team Point Blank. Group otye ya, group tye. Group tye. Kara group oto bere pe ame wegi tye. Pira man, ada aneno jami tye time po pat. Jami tye time po pat. Okay, Team Point Blank onoŋo tye obedo ka umbrella, rom i paco. Paco ame coko jo ducu ame ngat itimo gire single ni, itimo single ni, kita bedo kede. Okay. Pe ni onoŋo tye obedo ba group ame jo ducu wero wang acel. Pien man wan oŋeo i group oto oko. Ah, group oto. Group oto ame wegi tye. Wegi group oto. Ayela moro keken pe tye. Dakika tye doŋ owoto da otum oko, but aneno da Maros da tye. Maros iromo moto ka jo dakika acel keken. Maros da tye kop i wiye tye moro. Tye planning lok i ŋo, en doŋ aloloko mono i ceng abicel lo eno, ame wan okobbi no eno. So, ayela moro dak keken pe tye iye. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.